Ya, kembali ke Iya, kalian ke malam hari ini. Iya. Baik, masih tetap bersama kami pada malam hari ini buat seluruh warga masyarakat pengunjung sekalian di suasana pusat pelaksanaan Festival Tumbilotohe dalam acara Semarak Ramadhan 1440 Hijriah, 19, mohon maaf, 2019 Hijriah.